میں اتھا ایہہ نوٹ کیتا ہے، پورا بازار چھوڑی نا تو عوام اتھا اچھی ہے، اسپیشل چاچے ہوراں کول، کہ چاچے ہوراں نے پکوڑے کھاساں، چاچے ہوراں نے انڈے کھاساں۔ رش کافی زیادہ ہے۔ تے اے ساڑے پاپا ہور بزی ہے پکوڑیاں پر، سموسیاں پر۔ نمبر آیا جی۔ اج بڑے بزی ہے پاپا ہور، اگے پچھا تکی نہیں رہے۔ اج موڈ بنتا سی پیزا کھانے نا۔ فائنلی اساں پیزا چایا۔ اے لو جی پاپا، خدا حافظ، پھر ملاقات ہونی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت پھر حاضر ہاں جی، ایک نوی ویڈیو کنی۔ تاں اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھر وچ۔ تے گھر وچ بھی باہر کونی نکلن ہونا ہے، گرمی اتنی زیادہ ہے نا کہ دھپے نی سائیڈ منہ بھی نہیں سیدھا ہونا۔ ادھر منہ سیدھا کرو تو اکھاں آٹومیٹکلی بند ہوئی جانیاں۔ جیسے ہی موسم چینج ہویا نا تو کنکاں وی چان گیا، انہاں نا رنگ پھری گیا۔ اے بھی ہن بس دراٹی پینے نا انتظار کری رہیاں۔ تے ہر بوٹے پر سبزہ چھایا، ہریالی چھائی ہوئی ہے۔ تے اپروں آسماناں پر جھڑ بھی پینا شروع ہونے پے۔ تے سین تاں بارشاں آلے کونی ہے۔ اے ہے کہ گرمی نی شدت وچ کچھ نہ کچھ کمی کری رہے۔ اتھا بدھی ہونی سی بکری، بکری گئی ہوئی ہے باہر پھرنے ترنے سا، کیاں کہ انہاں نے دیہاڑے ہن بس اچھنے پے کھلنے آلے۔ اے سامان شمان سارا بکری آلا ہی پیا ہوا ہے۔ بکری تاں ویسے بھی گرمی برداشت نہیں کری سکنی، گاں جیڑی برداشت کری سکنی سی، او بھی گئی ہوئی ہے باہر پھرنے سے، چرنے سے، باہر بدھی ہوئی ہے، او تک چھاواں، کیاں کہ انہاں دھپا بندیاں ہوں نہیں کھلن ہونا پیا ہے، جانور کتھوں کھلسن؟ تے باقی او ماشاءاللہ سو چیک کرو، سارا گراں، سارا پیارا گراں۔ دھپے وچ تاں ادھر منہ بھی نہیں سیدھا ہونا ہے کہ بندہ اج اپنا گراں وی تکے۔ ذرا کوئی ادھا منٹ بھی باہر نکلی چھوڑنا تاں پسینہ آٹومیٹکلی چونا شروع ہوئی جانا، جیسا کہ میکی نکلی آیا پسینہ، تو ماڑی مرضی ایہہ ہے کہ اتھوں ہن نکلو ہے کدے اگلی سائیڈ۔ اس سے راستہ اساں کی ادھروں اختیار کرنا پیسی، پھر کدرا نہ کدرا اساں چلے ہی جاساں۔ گھروں نکلے نا تاں اساں آئی گئے ہاں زمان چوک۔ تاں زمان چوک نیاں اج کل رونقاں بالکل صحیح سیٹ ہوئیاں واں۔ معاملات زندگی سیم ٹو سیم پہلے جیسے ہوئی گئے۔ ہن کوئی دکاناں شکاناں آلموسٹ ہی کھلی گیاں، پھر بھی کوئی دکی دکاناں بند ہے۔ زمان چوک اساں آئے ہواں، اپنے چاچے نی دکاناں پر نہ اچھاں تاں اے کس طرح ہوئی سکنا ہے؟ چاچے ہوراں ورائٹیاں لائیاں ہوئیاں۔ ہن اوہے جا کم تاں کونی ہے جسے رمضان وچ سی ہے، پر پھر بھی چاچے ہوراں نے رولے تے آئے نا۔ چاچے ہوراں لائے جی سموسے، ٹکیاں، چپس، انڈے، پکوڑے، جیڑھی کوئی ورائٹی رہی گی نا، او وی تیار کری رہے چاچا ہور۔ السلام علیکم چاچا۔ اے وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ ٹھیک۔ سبھاں سوں تو پہلوں سنگی ہفتہ پہلوں جیڑھی عید ہوئی سی ہے، او مبارک ہویا سنگی۔ تو اس تو بعد سناؤ، کم کاج کیسا جی رہیا ہے؟ کم کاج کل ہی شروع کیتا سی۔ عوام آئی رہی ہے؟ جی ہاں۔ اوہے جی تے نہ اچھنی ہوسی عوام۔ مثال ہے، کیونکہ بازار کافی جانا عوام اگا پچھا ہوئی نی نا۔ اگے پچھے ہوئی وی ہے۔ ہاں، تے ظاہر ہے ہن کماں سے ایسن تے پھر جیڑا ہے نا، اگے دکاناں کھلسن تے پھر تاں۔ ظاہر ہے بازار کھلسی تاں عوام ایسی ہے، بازار ہی نہ کھلسی تاں عوام کتھا جاسی پھر؟ وہی نا۔ تے کیا کری رہے، چپس بنائی رہے ہو کیا؟ ہاں، چپس۔ مین کہ چپس زیادہ بکی رہے ہیں؟ جی ہاں۔ انڈے بھی سب بنائے ہوئے، انڈے جا بکنے؟ انڈے بکنے، انڈے گاہک لونے۔ گاہک لونے، سردیاں ختم ہوئی گیاں تے چاچے نے پکوڑے، چاچے نے انڈے تے مشہور ہے نا، ہیں چاچا؟ ہاں۔ بڑے دوروں عوام اچھی ہے جی چاچے ہوراں کول۔ میں اتھا ایہہ نوٹ کیتا ہے، پورا بازار چھوڑی نا تو عوام اتھا اچھی ہے، اسپیشل چاچے ہوراں کول، کہ چاچے ہوراں نے پکوڑے کھاساں، چاچے ہوراں نے انڈے کھاساں، کیونکہ او فریش اور تازہ ہونے۔ ایہہ گل ہے چاچا؟ بالکل۔ کیونکہ چاچا روز مال بیچی ہونے، بنانے اتنا جا بکی جائے، ایکسٹرا بنانے ہی کونی ہے۔ تے ہن ادا بھی سامان وغیرہ تیار کری رہے۔ جتنا تازہ ہوئے، کوالٹی ہوئے چیزاں نی، تے عوام میں ڈڈیال کہ میرپور چھوڑ تا بھی ایسی ہے اتھا اے ورائٹیاں کھانے واسطے۔ چاچے ہوں نکلی تے اساں آئی گئے آں زمان چوک شہر وچ، اتھا تے کافی زیادہ رش ہے نا۔ اساں کی دو چیزاں نی ضرورت سی ہے۔ اس واسطے اساں کی جانا ہے جی پار مانی سپر سٹور پر۔ کیونکہ جس اساں کی کوئی چیز چاہینی ہونی ہے نا، اساں اس سٹورا کی سلیکٹ کرنے آں۔ اس سٹور پر تو میں نا عوام بہت ہی زیادہ اچھی ہے، رش، صورت حال چیک کرنے، ساری عوام اس سٹور پر جائی رہی ہے شاپنگ واسطے۔ سو اساں بھی جلنے آں اس سٹور پر، دو چیزاں اساں چاہیے نا، او اساں گھننے آں۔ ماشاءاللہ اتھا کافی زیادہ رش ہے، عوام آئی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ کیا حال ہے جناب، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، سب سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ ادریس مغل، سناؤ۔ ٹھیک ہے۔ رابطہ ہی ہوتا ہے نا۔ ادریس مغل یا عمران مغل؟ ادریس مغل۔ او، ادریس مغل نے جی۔ او جٹ نے جی۔ ادریس جٹ ہے۔ سب مغل بنائی اڑیا تھا۔ اور سناؤ جی؟ شکر، ٹھیک ٹھاک۔ شاپنگ کری ہوئی ہے؟ جی ہاں۔ اور سناؤ؟ کری رہے ہو یا کرنی پے ہو؟ بس، گپ شپ لانے پے۔ اچھا، گپاں لانے پے۔ اور جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ رمضان آفر لائی سی، اس ویلے تو نہیں چھڑایا، میں کہتا عید آفر لائی ہویا سو۔ نہ، اوہی ختم ہو گیا، بڑی عید نی لاساں۔ بڑی عید پر؟ بڑی عید دی بڑا دھماکہ ہوسی، ہاں؟ تو رش کافی زیادہ ہے۔ اے ساڑے پاپا ہور بزی ہے پکوڑیاں پر، سموسیاں پر۔ اور سناؤ جی، عید کیسی گزری ہے؟ گھر ہی گزری یا اتھے ہی گزری؟ اے سمانی والیاں عیداں اتھے ہی ہونیاں، کیا وجہ؟ بڑی عید پر جاسو ہن؟ جان دسن یا سفارش کرنی پیسی ہے؟ مٹھائی انہاں نی اسے پتہ ہی ہے نا، بہت ہی زیادہ فیمس ہے، خاص کر انہاں نی بیکری اور مٹھائی۔ بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے جی، انہاں نی بیکری نا سامان گھننے واسطے اور مٹھائی گھننے واسطے۔ نہ ہی اساں بیکری نا سامان چاہینا، تو نہ ہی مٹھائی چاہینی ہے۔ کیونکہ اور سودا چاہینا سی، اور اساں پھر نکلساں جلدی جلدی۔ سٹور چوں اساں کیچ اپ تکنا سی، پر اس نال کھانے سا اساں کول کچھ بھی نہیں سی ہے۔ او ورائٹیاں چیک کیتیاں، پہلے تو اس پیزا دل سی ہے، پھر سارا ہن موڈ چینج ہویا، کھا دل ہن کباباں پر۔ استاد جی، کباب پیک کرنا ہے، ادھا ہوئی جانا جی؟ ادھا ہوئی جانا۔ چھ بائی رو ہے، چھ پیک کرو ہے، باقی تو نکلنے آں جی، استاد جی باہر۔ اساں کی جانا پیسی ہے ڈڈیال سٹی، ایہہ پاپا پیک کرسن تو پھر جانا پیسی ہے۔ نمبر آیا جی۔ اج بڑے بزی ہے پاپا ہور، اگے پچھا تکی نہیں رہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے سر۔ ہن ڈیل والے اتھے ہی رہسی ہے، کیونکہ رش کافی زیادہ ہوئی گیا۔ ہن اگلے ہفتے اچھنا پیسی، نکلیے اتھوں، پیکنگ شیکنگ کرانے آں جی۔ بہوں ہے، نکلنا اتھوں جلدی جلدی، اگے لیٹ کافی ہوئی گیا۔ ہن بڑی عید وچ اچھاں، کیونکہ نکی عید نی آفر ختم ہوئی گئی ماڑے خیال ہن۔ مانی پر اساں کی جیہڑیاں ایک دو چیزاں چاہیاں سن، اساں اتھوں گھندیاں آئیاں۔ او پار گڈی ہے، گڈی ہے رکھساں۔ اے ہن جلساں ڈڈیال سٹی۔ اج رش ساں چیک کرو ہے، عیدی سو بعد فرسٹ دیہاڑا ہے کہ اتنا زیادہ رش ہے۔ ویسے تو رش اتھا ہے ہی کوئی، عیدیاں دیہاڑے بندہ ہی کوئی نظر اساں کی اتھا اچھا سی۔ پر اج میں نا عوام ساری نکلتی ہے باہر شاپنگ واسطے۔ ڈڈیال اساں جی رہے ساں تے راستے پتہ لگا سا پٹرول بھی نیچے لگا ہوا ہے، سوئی نیچے مطلب ڈھٹھی ہوئی ہے، سوئی تاں سر ہی کون چانی ہے۔ تے پار آئے ہاں جی ٹوٹل پٹرول پمپ پر۔ اتھا پاپے ہوراں کی اساں آخیا ہے، پٹرول باہو، پیسے کڈی تا ادھر رکھے، پاپا پٹرول باہن، تے پھر جلنے آں اگاں ڈڈیال سٹی۔ میں تو آخنا اج ہر جگہ ہی رش ہے، بہت زیادہ ہی رش ہے۔ اتھا تو موٹر سائیکلاں دے پاپے اساں نہیں موقع دینے کہ او موقع دین اساں، تے اساں پٹرول پواواں۔ اے لو جی پاپا، خدا حافظ، پھر ملاقات ہونی ہے۔ فائنلی میں آئی گیا جی ڈڈیال۔ اج موڈ بنتا سی پیزا کھانے نا۔ تے اج اساں آئے ہاں جی سیڈری والیاں کول۔ کیونکہ اگے انہاں نے ایک دو پیزے کھادے تے ماشاءاللہ انہاں نا پیزا اے ون ہے، پورے ڈڈیال سب سے بیسٹ اگر پیزا فی الحال ملی رہیا، او اتھا ہی ملی رہیا۔ تے ساڑی مرضی ہے اج پیزا کھانے نی۔ تے ہن اساں اتھا جلساں بغیر لیٹ کیتیاں واں۔ اتھا رش کافی زیادہ ہونا ہے۔ میں ہن رش پینے سو پہلے ہی کم ہوئی جا تاں زیادہ بہتر ہے۔ اندر اساں آئے ہاں۔ اتھے پیزے نا آرڈر دیتا، تاں ہن اساں ویٹنگ ہی بیٹھے آں، انتظار کری رہے کہ ساڑا پیزا اچھے، تے پیزے کی اساں چاواں، تے جلاں آں گھر۔ اتھے اساں نوٹس کیتا کہ رش کافی زیادہ ہے۔ کچھ عوام پیکنگ کرائی ہے، کچھ عوام اتھے بہہ تا کھائی رہی ہے۔ فائنلی اساں پیزا چایا، گڈی کول آئے ہاں، گڈی کھولساں، پھر پیزے کی اساں رکھساں گڈی، کیونکہ ہتھ ہن گرم ہونے پے، پیزا اتنا گرم ہے نا، تازہ تازہ انہاں کڈیا۔ بازاراں جیڑا ماحول گرم ہے نا، اس تو کئی گنا اے پیزا گرم ہے۔ اس پیزے کی رکھیا گڈی وچ۔ گڈی بیٹھے ہاں، گہرا ماحول تکیا تاں اگے ہن کافی زیادہ رش ہونا جانا۔ اتنی دھوپ ہے تاں منہ باہر کونی سیدھا ہونا ہے۔ مارنے ہن گڈی کی سیلف، کیونکہ اتھا کھلن تک نہیں ہونا ہے۔ تاں جلنے آں گھر، پیزے ہی کھانے آں، انجوائے کرنے آں۔ پھر سے ہی ملنے آں جی پیزا کھائی تے۔ شاخ روڈا والا باہر نکلتے ہیں جی۔ السلام۔ تاں فات تساں کی ملی گیا جی۔ السلام علیکم۔ کیا مطلب ہویا یار؟ اور کیا حال ہے؟ سناؤ۔ اللہ شکر، کدھر گئے سو؟ ریاض گئے سے اساں جناب، امریکہ تو فین ہے۔ اچھا۔ انہاں نال سپیشل ملاقات کرن گئے سیاں۔ امریکہ، نیو یارک۔ اج کل تساں امریکہ تے یو کے آلے کے پڑنے ہوئے۔ بس کیا کریے، پیار محبت۔ اے کوٹھی سی کیا سی؟ جی؟ اے کوٹھی سی کیا سی؟ انہاں نے ویسے انہاں بلایا سی تاں انہاں نے ملاقات ماری۔ اچھا، روٹی کھائی اے؟ نہ، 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 او گئے سن، کوئی ادھا گھنٹہ پہلے گئے آں۔ آخنے کھانے تساں جتھا ہونا پہنچی جانے او۔ لوکاں نا پیار اے، پھر بلان تے پھر ظاہری گل اے۔ آپو پہنچی جانے، پیار نہیں اے۔ ہاں، چلو، ہاں، ہاں۔ ہور سناؤ، کچھ لو۔ اے بس واپس کرا دو۔ بو آنا۔ اے راہ جانا اپر سدھا۔ ہلا راہ کتھا جانا؟ گھر؟ گھر جانا تاں پانی موجود ہے۔ ہور کچھ اس علاوہ؟ اس علاوہ پانی ہے۔ مٹھا، پانی کا چینی پائی اس وچ۔ کوئی دیسی ککڑ کوئی جوڑو۔ اے ٹائم ہے کوئی ککڑاں آلا؟ بازار ہی سہی۔ اور ٹائم اے۔ اساں بہی جاساں، تساں کھوالنے والے بنو۔ تساں کھانے والے بنو۔ ساڑے پاسے کھانا جاں پکنا رات 10 بجے لبنا۔ 10 بجے کھانا پکانا، خدا جس ساڑے پاسے 10 بجے سارے سو، جس ساڑے پاسے لبنا 9 بجے۔ 9 سے 10 بجے کرنے۔ اس طرح ادھر وی لبنا۔ اے پاپا کہڑے؟ اے پاپا یاسین اے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ ہور؟ اگر مفت نیاں لفٹاں لوڑنے او۔ کہہ کراں فر میں؟ آئے ہوئے جانے پھر کنے سننے آں، کدے ادھر، کدے ادھر۔ کدا ادھر ہوتا، کدا ادھر۔ ہن کدھر نا ٹور ہے؟ ویڈیو بنانے آں، کدے فارم ہاؤس اساں بنانے آں۔ ہاں، ہاں۔ سارا ڈفرنٹ کنٹینٹ۔ بندہ پارٹی کرائی جانا اس نے۔ ہلا؟ ہاں، ہاں۔ ویڈیو پھر ماشاءاللہ پیار لوک سپورٹ کرنا پیا۔ بندہ اساں کی نال کے نہیں جلنا، اساں وی تکی شا بنگلے ڈڈیال نے۔ چلو ان شاء اللہ، اللہ خیر۔ تے بہانے ساتھ رہی ہونے، ہن چلو یار، ریکارڈ ہوئی گیا۔ اس لبنا کو نہ، خالی بہانہ ہی ہے۔ اساں ساتھ کرنے، اساں جسا کیتا نا، تاں اس ویلے ساہ بھی نہیں موڑن گیا۔ تو موٹے ہی اساں فارغ کیتا، روڈا تے تھوڑی جیہی اگے آیا۔ اے جنا اساں کی اتھا ملی گیا بنی پر، تے اس پہلوں اتھا کوئی بندوبست کیتا سی، پہلوں کیتا نے، بعد ہی کیتا نے؟ بعد ہی کیتا۔ اے بعد ہی کیتا نے۔ انہاں کی مہاڑی شکل تکی نا، تاں یاد آئی ہے کہ کوئی خدمت کری رہا انہاں نی۔ ساڑے گرائیں چ آئے تاں خدمت مہاڑی کری رہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ میں چل اسکولے ہی تے نہیں کیتی، ہن کراں۔ اس ٹائم ویڈیو بنائی سی مارے نا۔ پوچھے نا، اس وجہ تو خدمت کو نہیں کرنے ساں۔ مار جیا وی پئی سکنی۔ ہوئی سکنا پئی جائے۔ اج کدھر آئی گئی یاد ساڑی؟ آنے جس نے کول تھوڑا جیا کوئی مطلب ہے تاں بندہ یاد کرنا۔ ہاں، تیری گلے تھوڑا جیا تھیا تاں میں جلاں سارو رگی، نالے سلام شلام دیاں نالے۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ مطلب ہووے تاں سلام دعا کرو، نہ ہووے تاں نہ۔ منہ پھیری رہو۔ نہ، نہ، میں نہ بانا چاہنا، بہرحال میں آنا کہ اس طرح تے بندے کی یاد کری نا، لازمی نہیں مطلب ہے پچھے بندے کی یاد کری نا، اس طرح تے وی یاد کری نا۔ تے میں چلو جلاں، کچھ دہاڑے پہلے میں تساں رابطہ کرنا سا پر نہیں ہوئی سکیا۔ ہاں، تے سروس نی کمی نی وجہ سوں۔ ہاں، تے میں چلو ہن رابطہ کری دینے آں۔ خیر، انہاں اج ساڑی خدمت کری رہے جی، سٹنگ نال کری رہے تے نال لیز نال۔ اصل وچ اے اپنے چینل مانیاں آئے سن نا، معلومات گھننی سی انہاں چینل، ہاں، نا تھوڑی چیک بہوتی۔ کرساں کہ سیٹ ہونا یا نہیں ہونا، ہاں۔ کیونکہ اصل وچ اس نے واسطے چاہی نی اے سروس، سروس ہن دو جنیاں کول، کوئی بندہ ہن تریا لوڑنے مطلب لبھی جائے، تے ہاں، ساڑا کوئی نظام آس سیٹ ہوئی پاس جائے۔ کوئی آس پاس آلے لوڑنے ہن کوئی۔ چلو، عوامی خدمت کرنے والا مطلب کوئی موجود ہوئے۔ ہاں، اے نکلی چا خیر سوں، پر حالات کون دسنے، سارے نیک ہے ماڑے جے۔ اے گل ہے۔